ไผก็ต๋ายซ้ำ บ่มีไผตี้บ่ต๋าย แถมเดี๋ยวนี้ปัญหาของเฮาก็คือว่า ต๋ายแล้วบ่มีตี้ฝัง เปิ้นบ่หื้อฝัง ไป มาอู้กั๋นต่อเนาะ ก็สวัสดีพี่น้องตี้ฮัก ก็วันนี้อำใค่มาอู้กั๋นเรื่องกับศพกับว่าคอนต๋ายของเฮา หลายคนก็ตุ๊กใจ๋ว่า เจิอนี่ใค่เจิออยู่ แต่ว่าเจิอแล้วก็ต๋ายไปก็บ่มีตี้ฝัง เปิ้นบ่หื้อฝัง ก่อนตี้เฮาอิไปตุ๊กใจ๋ตี้นั้น เฮามาเข้าใจ๋อันนี้ก่อนเนาะ คนเฮานี่มีอยู่สามอย่าง มีร่างก๋ายกับว่าเนื้อตั๋วก๋ายา มีขวัญวิญญาณเฮา แล้วก็ชีวิตเนาะ ลำเดี๋ยวนี้เฮาต๋ายไปแล้ว ก็เหลือแต่ศพกับว่าคอนต๋ายของเฮา แล้วก็ขวัญวิญญาณ เหลืออยู่ สองอย่างนี้ ลำเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่หื้อฝัง เป๋นสังเปิ้นบ่หื้อเฮาฝัง ลองกึ๊ดต้องว่า มันเป๋นบุญกับว่าเป๋นบาปตี้เฮ็ดหื้อเปิ้นจะนั้น เปิ้นต๋ายก็ต๋ายไปแล้ว ก็ยังเฮ็ดหื้อเปิ้นอยู่ ถ้าเฮาเป๋นคนตี้ใจ๋ฮ้ายใจ๋บ่ดีจะนั้น หื้อเฮาเปลี่ยนใจ๋ใหม่ กลับใจ๋ใหม่เน่อ สำหรับผู้ตี้เจิอในพระเจ้าเยซู พระเจ้าเยซูบอกว่า บ่ต้องตุ๊กใจ๋ บ่ต้องกังวลใจ๋ พระเจ้าอยู่ตี้ไหน เฮาตังหลายก็อยู่ตี้นั้นกับพระเจ้า พระเจ้าเยซูฮู้ว่าเฮาอิตุ๊กใจ๋ พระเจ้าก็เลยบอกไว้ก่อนเนาะ แปลว่าเมื่อเฮาต๋ายไปแล้ว เฮาอิได้อยู่กับพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าเยซูก็เป๋นผู้ตี้มาฮับเอาเฮา ไปอยู่แอบเปิ้น พระเจ้าของเฮายังยืนยันจะนั้น เฮาก็บ่ต้องตุ๊กใจ๋ เจิอใจ๋พระเจ้า เหมือนอย่างเฮาเจิอใจ๋ป้อเฮาแม่เฮานี่เนาะ เฮาเจิอใจ๋เปิ้น เจิอใจ๋พระเจ้าไว้เนาะ ศพกับว่าคอนต๋ายร่างก๋ายนี้ มันเอาไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์บ่ได้ ต๋ายแล้วต๋ามฮีตของไผของมัน ฮีตฝังก็ฝัง ก๋ายเป๋นขี้ดินเป๋นปุ๋ยของแผ่นดินไป ฮีตตี้เผาก็ก๋ายเป๋นขี้เถ้า มันก็หายไป ก็บ่ต้องตุ๊กใจ๋ ร่างก๋ายนี้บ่ได้เป๋นร่างก๋ายตี้เอาไปอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ได้ เฮาอิได้ร่างก๋ายใหม่ เป๋นก๋ายสวรรค์ เนื้อตั๋วของคนแห่งสวรรค์ อันนี้เป๋นตั๋วของคนตี้อยู่ในโลกนี้ อันนี้ไปอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์บ่ได้ เฮาอิได้ก๋ายใหม่ บ่ต้องกั๋ว อันนี้พระเจ้าว่าไว้ แล้วต๋ายไป บ่ได้กิ๋นได้ตาน ไผบ่ได้ส่งข้าวส่งน้ำหื้อ แล้วเฮาอิมีกิ๋นมีสังอาบนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ พระเจ้าฮู้พี่น้อง พระเจ้าฮู้ว่าเฮากึ๊ดจะนั้นเนาะ พระเจ้าก็เลยบอกเฮาไว้ก่อนว่า ยามตี้เฮาไป พระเจ้าจัดงานเลี้ยงไว้หื้อเฮา เป๋นงานแต่งงานกับว่ากิ๋นแขกของลูกของพระเจ้า พระเจ้าเยซูกิ๋นแขกกับผู้เจิอตังหลาย เฮาตี้เป๋นผู้เจิอ เป๋นเจ้าสาวของพระเจ้า พระเจ้าป้อ ก็ได้เตรียม เจ้าภาพเนาะ ก็ได้เตรียมตังกิ๋น ของกิ๋นไว้หื้อเฮา คนตี้เป๋นแขกกับคนตี้ไปก็บ่ใจ้ได้ไปเตรียมของกิ๋นสังนะ เจ้าของเฮือนเจ้าภาพนั้นนะ เปิ้นเตรียมไว้หื้อเฮา ฉะนั้นเฮาบ่ต้องตุ๊กใจ๋ละ พระเจ้าเตรียมของกิ๋นไว้หื้อเฮา เป๋นของกิ๋นตังกิ๋นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ บ่ใจ้เป๋นของกิ๋นในโลกนี้ ก็ว่าเป๋นของกิ๋นของคนในโลกนี้ ของกิ๋นในโลกนี้มันก็อยู่กั๋นในโลกนี้ มันส่งไปตังบนบ่ได้ ตังบนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ พระเจ้ามีของกิ๋นเป๋นอาหารของฟ้าของสวรรค์ พระเจ้าเตรียมไว้หื้อเฮา บ่ต้องตุ๊กใจ๋ พระเจ้าบอกไว้ พระเจ้าฮู้ พระเจ้าฮักเฮา พระเจ้าฮู้ว่าเฮากั๋วสัง กังวลสัง ย้อนว่าเฮาต๋ายจากโลกนี้ไปแล้ว เฮาบ่ได้ก๋ายไปเป๋นผีเร่ร่อน บ่มีตี้อยู่ บ่มีสังกิ๋นใจ๊ เฮาต๋ายไปจากโลกนี้แล้ว เฮาตี้เจิอในพระเจ้า เฮาก็ไปอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์กับพระเจ้า ได้มีตี้อยู่ บ่อนอยู่ เป๋นเมืองแห่งความสุข บรมสุขเกษมนั้นเนาะ พระเจ้าว่าไว้ ส่วนคนตี้บ่เจิอ ก็ไปใจ๊หนี้ใจ๊บาปใจ๊กรรม ต๋ามวิบากกรรมของตั๋วเขาเอง เฮามีพระเจ้าเยซูตี้เป๋นผู้จ้วย เฮาบ่ได้ไปใจ๊หนี้ใจ๊บาปใจ๊กรรมแล้ว พระเจ้าใจ๊หนี้ตางเฮาแล้ว บอกมา เดี๋ยวนี้ถ้าเฮาต๋ายไปก็เหลืออยู่สองอย่าง เนาะ ศพก็ว่าร่างก๋ายคอนต๋าย แล้วก็วิญญาณ คนตี้ยุ้มเจิอในพระเจ้าเยซู วิญญาณก็ไปอยู่แอบพระเจ้าเยซู ไปอยู่จอมพระเจ้าละ มีตี้อยู่ เฮือนอยู่ตี้พระเจ้าแป๋งไว้ถ่า มีอาหารก๋านกิ๋นแห่งสวรรค์ตี้พระเจ้าแป๋งไว้ถ่า บ่ต้องตุ๊กใจ๋ อันนี้สำคัญตี้สุด ส่วนศพก็ว่าคอนต๋ายของเฮา พระเจ้าจะหื้อพี่น้องตี้เจิอในตางเดียวกั๋นกับเฮา เป๋นผู้จ้วย เป๋นคนจ้วยจัดก๋านหื้อกับเฮา เฮาบ่ต้องตุ๊กใจ๋ว่า เออ เฮาบ่มีตี้ฝัง เฮาบ่ได้ฝังกับญาติพี่น้อง บ่ได้ฝังในบ้าน ในป่าเฮี่ยวของเฮา ตี้เปิ้นบ่หื้อฝัง กั๋วอิไปเป๋นศพ เปิ้นเอาคอนต๋ายเฮาไปจ่งไปเลย บ่ต้องกั๋วจะนั้น พระเจ้าอิจัดเตรียมหื้อ มีผู้ตี้เจิอในพระเจ้าเยซูหลาย แต่ขอหื้อเฮาไปมาหาสู่กั๋นกับพี่น้องตี้เจิอในพระเจ้าเยซู พระเจ้าจะหื้อเขาจัดก๋านหื้อ บ่ใจ้ว่าเฮาไปฝังตี้เดียวกั๋นในบ้าน ก็ว่าใกล้ๆ หม้อๆ ญาติพี่น้องของเฮา ละศพเฮาอิได้ไปมาหาสู่อู้กั๋นคุยกั๋น ก็บ่ใจ้แล้วนะ อันนั้นก็บ่มีแล้ว บ่ใจ้เหมือนอย่างคนตี้มีชีวิตเนาะ ศพมันไปมาหากั๋น คุยกั๋นก็บ่ได้ จบไปแล้ว เฮาก็อิก๋ายเป๋นขี้เถ้ากา ก๋ายเป๋นขี้ดิน เป๋นปุ๋ยไปเฮเนาะ ฉะนั้นบ่ต้องตุ๊กใจ๋ ขอหื้อพี่น้องยุ้มเจิอ ตั้งมั่นเจิอในพระเจ้าเยซู เป๋นพระเจ้าตี้ฮู้จุสิ่งจุอย่าง แล้วก็ฮักเฮา ฮักขวัญวิญญาณเฮา ย้อนว่าพระเจ้าเป๋นผู้สร้างผู้แป๋งเฮา เจ้าปั๋นตังดีเน่อ สวัสดี